Ngu, kui xá si'ana an ngu, ngu ne, nduyana ngu, ña vindana, ndi tsa vajinna ngu, ngu ya xi mele nga ya nindiana kuichuna, tu je tjinandana na, tindaina nduya liya ve, ichun kuichui tsa kuitsuna, kia nga nduya vinda, lo xkua machjenle, lo yai machjenle nga vinda nduya, machjenlena tsa xi ndi kavena tsa xi tu chin vitjuya tjinlena ngu, kuasin nichjenna ñana xi chuta chinga ni tunga. Je jin tjiuchangina ndaivina tunga tjinna kui chia kuana je xi ta tsan xi chuta chinga. Xi an, an ñana xi an vatena nduya, Rosaura García Martínez mina. Cerro Palmera tsana ni. Kui kjuana nga kui xá sinia vixana ndi yanchjinna ngu. Ni kjua nga je vinda nduyana. Vingiana ni, kua vatelena ndi yanchjin tsa xi chixkele tjinle nga i kui ña to ka visonle nga vatele nduyana va. Nduya 10 ni, nduya 20 ni, nduya 40 mi xi vindana chuta chinga. Ba kua ba si'ana an ndaivina. Tsa mesalena yanchjin nga vanguna nga je ndi kas'elena. Ndi tu nda la vinduna, a ndi tu nda s'ena nda tsuna nda. Ja an ngu kuate sale ni ya xi kaile ngu. Tjinanda ni an visonlena nga ndana nda. Ba si kua ni na ndana an na. Chuta chingana nga sa ba si tsa ve. Tsa ngu ndi kas'ele je nduya vinda. Jaskan si chuta chingana nga sa. Ka tjinna ti tsa.